اللهم صل على محمد وآل محمد. Ва нилъеда гьаб бакӀалдасан бичӀчӀулеб ккола цохӀо гӀицӀаб гӀелму тӀалаб гьабиял чиясе жо кьолареблъи. Ва гӀелму кколеблъи хӀакъикъаталда гӀелму цӀаларав чиясе ответственность, масъулият. Аллагьасда цебеги ва гьединанго гӀадамазда цебеги. Чара гьечӀеблъи гьесеб жинца цо къуялъ тӀубитӀичӀоги. Ва Аллагьас гӀалимзаби кӀудуари Къуръаналда жаниб ва гьединго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀадисазда жанибги гьеб кке, гъоз Аллагьасул диналъе гӀоло захӀмалъи къварилъи барччун бугунани. Ва Аллагьас ракьалда лъураб низамги букӀун, хӀакъикъаталда гӀалимчияс, гӀелму тӀалаб гьабурав чияс барччизе кколеб захӀмалъиялдалъун, щайин абунани, лъавукъав халкъалде гьуркьувеги вилълъун чияс лъай тӀибитӀизабизе кканани, гьеб бигьаяб амру иш гьечӀеблъи. Ва жинца гьелъие гӀоло барччизе кколеб захӀмалъи букӀи. ТӀуцебесеб, жинца Аллагьас тӀалъураб масъулият жиндирго напсалда тӀад хьвадизабун жив вукӀине гӀаммаб халкъалъе мисаллъун, ва кӀиабилебги жинца гъоб халкъ берцинаб куцалъ битӀараб нухалде ахӀун, ва гъоздасан жиндие щулеб заралалъухъ балагьун жив гьечӀого вукӀине Аллагьас тӀалъураб таклиф, масъулият, ответственносталдаса жив вуссулевлъун. Гьелъ нилъеда авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жив вихьулев ТӀаифалъул къуялъ, жив ТӀаифалъул гӀадамаз гамачӀги бан, жив бищунго рихарав тушманасул ахикье жив лъугьиндал, ва жинца абураб дугӀа жинца абуравлъун, «Аллагьумма илайка нашку дугӀфа къуввати», абун, БетӀер Аллагь, жинца дуде цинги жиндир загӀиплъи загьир гьабулеб бугин абун. Гьеб букӀинчӀеблъи хӀакъикъаталда аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гьеб захӀмалъиялдалъун. Щайгурелъидал, аварагасда цебе чанги сахӀабияв вукӀана жеги кӀуди-кӀудияб захӀмалъи жинца барччаравлъун. Ва аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀакъикъаталда букӀараб кинабниги жиндир хӀинкъи кколан, Аллагьас жинда тӀалъураб таклиф жинца щвезабичӀогодай Аллагьас жинда гьеб бихьизабулеб буго абун. Яги жиндихъа ккараб хатӀадай буго абун гьелдаса хӀинкъун, амма гьеб букӀинчӀо авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жинда бихьулеб захӀмалъи къварилъиялдасан жив чӀвачӀвадун букӀараб жо. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ нилъеда бихьула авалаб къарнабазда гӀемераб захӀмалъи гӀалимзабаз ва гьединанго имамзабаз баччараблъи. Ва жакъасеб къуялъги дозул нух ккунани рес гьечӀеблъи чиясе жинца захӀмалъиги къварилъиги баччичӀого, щай дозул заманиялъ рукӀараздаса жакъа гӀаммаб халкъ квешлъун гурого жал лъикӀлъун гьечӀеблъи. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб. Амма инсанас гӀелмуялда нахъасан жиндиего карьерабиги гӀуцӀанани, ва дуниялалъул гӀатӀилъиялда хадувги жив анани, ва Аллагь жиндихъе аманат гьабун кьураб гӀелму букьу-букьухъе кванараб квай рахъалдасан хьвагьунги бачанани, нилъеда лъала хӀакъикъаталда гьединав инсанасе дуниялалъул цо дагьал къуял рахӀатал кьуниги, ахираталъул рукъалас гьесие рахӀатаб гьабулареблъи. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб. Ва салафу салихӀуназул заманиялъ жив вукӀарав вугониги, ал-Имаму Гъазалияс рехсолеб ккола «ИхӀя гӀулумуддиналда» жаниб, Суфьяну Саврияс, рахӀимагьуллагьас, абулеб букӀаралдасан ккола, цо къоялъ жив пашманго вихьидал, гъосдехун цӀехун бугила цояс, ما لك, дуе щибин абун. Ай Суфьяну Саври, гьев ккола чӀахӀиял имамзабазан имам, исламалъул тарихалда жив вахъарав, ва живги вукӀарав имам АхӀмадил заманиялъ, ал-имаму ШафигӀиясул гьеб заманиялъ. فقال, гъос абунила Суфьяну Саврияс: «صرنا متجرا لأبناء الدنيا», жал лъугьун ругила туканлъун дуниялалъул лъималазе. «يلزمنا أحدهم», ай гьезул цояв нижехъе хьвадулила. «حتى إذا تعلم», жинца гӀелму лъазабун лъугӀидал, цо къадар, «جعل قاضيا», къазилъун гьавулила, «أو عاملا», яги цо хӀалтӀухъанлъун гъов гьавулила, ав къагьраманлъун гьавулила, ай жив гьавун вакъфабазда тӀад бетӀерлъун. Бусурбабазул байтулмалалда тӀад бетӀерлъун, жакъа бухгалтер абухъеха, гьелъ жодор гӀелму лъугьун бугила даран-базар гӀадамаз гьабулеб туканлъунин абун. Гьеб ккола хӀакъикъаталда гӀелмуялъе хӀалтӀизабулеб хияналъе. Ва Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул: «Щив чи вугониги жинца гӀелму гьелъие жинца цӀалун, гьев чиясда алжаналъул махӀ чӀваларин», абун. Алжаналъул махӀ. Гьелъ гӀелму чияс цӀалулев заманаялъ жиб букӀине ккола Аллагьасе гӀоло, Аллагь разилъи тӀалаб гьабун. Цинги Аллагьас жиндир лагъ кидавуцин рехун толаро. Гьеб буго ал-Имаму Гъазалияс «ИхӀяалда» хъвадулебги: «ЦӀаларав чи вугонанила, Аллагьас гьев цинги ха, жиндир фазлу цӀубалдалъун Аллагьас гьесул хӀажат бурхичӀого толарила, жиги-жуги гьесда аскӀор ругезулгицинин», абун. Гьелъ хъвадулеб буго «Гъизаул Албаб» абулеб тӀехьалда байтазе шархӀ гьабун: «ولا تطلبن العلم للمال والرياء», дуца гӀелму тӀалаб гьабугейила боцӀиялъеги ва рияалъе рихьдайги. «فإن ملاك الأمر», кинабниги жоялъул амру-ишалъул бетӀер аслу, «في حسن مقصد», ай кинабниги жоялъул амру-ишалъул аслу, гьелъул баракатлъе, гьеб бугебгойила «في حسن مقصد», дур ният бацӀцӀадаб букӀиналъулъ. Гьеб чара гьечӀо чиясе, жинца гьабулеб гӀамалалъулъ жиндир ният бацӀцӀадаб букӀичӀого, «لتنال الخلاص», жив вукӀине хӀакъикъаталда гьелдалъун гӀицӀлъаравлъун дуниялалъул балагьаздасаги ахираталъул балагьаздасаги, гьедин гьечӀонани рес гьечӀого балагьазукье, балагьазукье кколевлъун жив вукӀичӀого. Гьелъ абуна: «ولا تطلبن العلم للمال والرياء». Малик бну Динар жив вукӀанила жинца абулевлъун: «اتقوا السحارة», цӀунейила чи цӀикӀкӀун сихӀру гьабун гуккулеб жоялдаса, ай дуниялха, «فإنها تسحر قلوب العلماء», гьеб дуниялалъ гӀалимзабазул ракӀал жинца гуккулин абун.